Ibri sma e wroko, wan pikin fowtu kan pasa. Èn u mus stop fu e stoken. U e waka e stoken. Haatzaaiers na wi. Te u yee wan pikin sani da u e go stoken. In plaats fu u losi den problema di VHP abi dape. Santokhi dede. Nownow a frow fu Santokhi a wani teke ala sani. A sma disi na wan greedy gold digger, wan trut. Yu sabi san a wan trut? Na wan trut, wan greedy gold digger sortu uman sma na a frow disi. Daarom mi ben e taagi Santokhi, mi ben e meke a man, mi ben e meke wan grap, mi ben e soi a man taki a frow disi no lobi yu. Gi mi a frow disi. Meke mi saka sani gi a frow disi poti ferstan gi en. Mi ben e soi Santokhi. Mi ben e taigi a man taki Chan, a frow di yu abi dya, a frow dya no lobi yu. Gi mi a frow disi. Meke mi saka sani gi en. Meke a kisi ferstan. Mi ben e soi Santokhi. Mi taagi Santokhi, den mi soi Santokhi taki Santokhi luku. Den moni san yu mu pai mi toch. Gi mi a frow dya. Da yu no abi fu pai mi neks moo. Mi ben taigi a man taki gi mi a frow disi. Meke mi poti ferstan gi en. Meke mi saka sani gi en, poti ferstan gi en. Da yu no abi fu pai mi moo Chan. Chan no wani gi mi a frow. Chan bana á ben e tampu moo. A man ya bana, a bana fu a man á ben e tampu moo. A hii dede di, a hii sani di tyai dede kii a man ya. Den man go organiseri wan feest. Taa man tyai omen, yu sabi a blaw perki, a blaw perki e yeepi yu fu yu sani tampu, a so mi yee. Na den perki disi den man go dingi buruya, buruya, den man di orga a feest. Na a sani de pasa anga den man. Wanti a bana fu a man ya á ben e tampu moo. Ne mi e soi a man taki luku Chan. Gi mi a frow dya. Meke mi saka sani gi a frow disi meke a kisi ferstan. Wan, dii leisi namo mi abi a frow disi fanowdu. Da a o kisi ferstan. Dii leisi. Efu mi kisi a frow disi dii leisi. Direk a o respekteri yu. Direk. Ai, a Benny Miranda no, Benny Miranda no span, libi a tori, no span Benny Miranda, libi a tori. Ai, Chan, a frow disi. A frow disi no lobi yu. A frow disi o gwe fika yu, a no lobi yu. A man no e yee sani. Yu sabi a man ya no e yee sani toch. Mi kai a man bali te mi weli. Mi e soi a man taki, Santokhi, a frow dya. A frow ya o gwe fika yu. A frow ya á lobi yu. A o gwe fika yu, a man no e yee. Te mi luku a frow, mi e luku a bereken taki, Chan, a frow disi efu mi kisi en tu leisi of dii leisi namo fu mi kisi en toch. Da a o kisi ferstan direk. Da a o sabi san na liefde. Direk a o sabi san na liefde. Omdat a frow disi, ya e kisi a frow disi bun. Na a kisi di ya e kisi a frow disi bun meke a e meke den vrijpostig. Meke mi kisi en dri leisi namo da yu o si. Da yu o si. Mi e taigi mi mati Chan, ben e taigi en. A man no e arki mi. Te pii a man dede. Di a man dede, a frow ya no ben de na Paramaribo ya. Di a man ya dede, a frow na Guyana a ben de. A di a yee a man ya dede, 2 dagen later, fosi ne a lon kon dya fanya, fanya, fanya. Lon kon a Paramaribo dya. A boo go a Guyana go teke en man anda tya teke. Boo go a Guyana, a go teke en man anda tya teke. A di a yee taki a man ya dede, fosi ne a meke moiti lon kon ya. A sama ya, toch mi ben bali a man ya, a frow disi, nownow de mi e gi u dii mun, dii mun toch, dii mun mi e gi wi, baka dii mun, wi á yee noti noti fu a frow ya moo a ini Saanan kondee ya. Dii mun mi e gi, dii mun na, da wi á yee noti noti fu a frow ya moo a ini. Mi ben soi u kaa eerder. Èn mi ben soi u kaa dati a frow disi na wan gold digger, na wan trut. Yu sabi wan trut, wan gold digger anga wan trut. Dati wani taki, te yu yee sama taigi yu taki yu a wan gold digger. Dati wani taki, yu sabi san wani taki gold digger? Yu na a moo giili frow fu goontapu. Trut, wan trut no abi manii, wan trut á sabi san na bun. A dati na a frow disi. Nownow Santokhi dede, a frow wani ala den gudu fi enseefi. A wani teke ala den gudu, ala den rijkdom, ala sani a frow wani. A wani teke ala sani en wawan. Sowtu libisama e tan so? Sowtu libisama e tan so? Di mi ben taigi a man taki, Chan, gi mi a frow dya. Ke mi poti ferstan gi a frow disi, gi mi en. Dii leisi namo mi abi en fanowdu. Dii leisi namo, gi mi a frow disi. Fa a de, fa a ben gi mi a frow da, fa a ben gi mi en dri leisi tok. Fa a ben gi mi en dri leisi, nownow a frow de ben o plak mi. A ben o plak mi, san mi ben o du anga a frow disi tok. Dii leisi namo. Mi e taigi Chan taki gi mi a frow disi meke mi poti ferstan gi en. A sani fi yu nái wooko. Gi mi a frow disi ke mi yeepi anga en, want a sani fi yu nái wooko. Meke mi yeepi anga en fu soso. Plus da a moni di yu mu pai mi, da yu no abi fu pai mi a moni de moo. Meke mi yeepi anga a frow fi yu ya fu soso. A man na yee te pii a man dede. Fika a frow dya. Nownow a frow e legalize, ala sei a e legalize, a e legalize. Nkwa, te i luku a frow ya bunbun yu e si taki a wan bunbun frow dya pe. Yu e si taki a wan bunbun frow dya. Den sama ya a waka meid. Den sama ya, den zo'n type sama ya, a waka meid de dape. Beste mensen, mi kaba taki a toli, yu sabi af en toe. Af en toe moet een beetje lol. Ei, Ipensa Saskia Faigo. Teki big up. Af en toe moet ook een beetje lol, want yu sabi a no zomaar mi abi 53.000 followers. Dus a no altijd we taki serieus, serieus, serieus sani. Soms moet ook een beetje lol, een beetje grapje maken, een beetje humor. Yu sabi a so den sama sabi mi tok. En af en toe a sani den mu go doo. Man ben kai a man bali, ben soi a man kai a dat. A frow ya. Na wan bun libisama. A frow ya a ben lobi a man o. A di a frow yee taki a man toon president, nen a dwengi a man taki den wani tow. Nen di a frow si taki a man lasi verkiezingen. Nen a frow e kii a man anga kosi. Hii dei, fuuku mamanten te neti a frow e kosi a man, e santi a man. E mesandi a man, e taagi a man omen sani. E kosi a man. Te i ben luku Chan, den buuku fu a man, den pijp, den buuku pijp fu a man. A so den ben kon bigi. Ala den buuku di a man ben e wei. Bijna a man á ben man wei den buuku den moo, ala den buuku fu a man kon bigi. A man ya di ben e weli bijna maat 50, maat 56 buuku. Nen a man ya den buuku maat fu a man ben booko saka gwe te na 30, 34. Kakalasi ben kon nyoni tyokoo. Mesandi na a di a frow disi ben e mesandi a man so. E pina a man, e dwengi a man. Di a man lasi verkiezingen. A frow ya á libi, sensi ten di a man lasi verkiezingen a frow ya á libi wan anga a man seefiseefi. E kii a man anga pina. E mesandi a man. E kosi a man. E santi a man. Sama nái tan so. A frow ya a wan kufaliki frow. A frow ya kufaliki. Èn nownow de a frow o taki a wani ala gudu, ala den gudu, ala sani fi ya a wani. Libisama nái tan so. A sama ya. A sama fu feele, na wan bunbun uman de ape. Mensen, mi kaba taki, u teki mi ini lobi yere. Yu sabi af en toe wan pikin lol mu meke, wan pikin grapje mu meke af en toe. A so den sama fu mi sabi mi. Uku Da Apasi seefi de ya. Apasi, teke yu big up. Da Apasi a den gaansama fu mi fu Tabiki tok. Tabiki kondee. Da Apasi. Da Apasi, ala den pikin fu Da Apasi te yu si den yu o denki taki na dogla, dogla ingi dogla mix. Soso moi pikin a dda den meke, Da Apasi. A den gaansama fu mi fu Tabiki, a den meke a man ya, den sama ya, den Da Apasi. Den Da Apasi, den man ya, a omu den mu kai mi tok. Da Apasi kulu dape, den man ya, ala den man ya fi ya. A den famii fu wan oma fu mi tok. So Meidon seefi de ya, disi seefi a oma mu kai mi, disi ya na a se fu Diitabiki nkwa ya. A den sama fu mi fu Diitabiki meke en. A wan skowtu. Ei, wan mu go muliki a frow disi yere, Meidon na wan skowtu frow. Efu yu go muliki a frow disi yu o sooto. Anga man no lati o sooto yu, mi ná o man yeepi yu. Ei mensen, mi kaba taki, one love, ciao.